สวัสดีเจ้า คลิปนี้นะเจ้า ห่างหายไปสามสี่วันนะเจ้า หลังจากตี้เย้ยไปอบรมธรรมะ ถ้าใผได้ดูคลิปตี้ข้อคิดดีๆ เย้ยนำมาฝากหื้อต๋อน Bullet Journal นะเจ้า จะฮู้ว่าวันตี้ 24 ถึง 26 ตุลานะเจ้า เย้ยไปอบรมธรรมะมาตี้วัดป่าเวียงตองนะเจ้า คลิปนี้ก็เลยนำข้อคิดดีๆ จากตุ๊ปี้ปกรณ์ หรือตุ๊ปี้บ๊อบนะเจ้า เอามาฝากทุกๆ คนนะเจ้า ลองไปฟังผ่อนะเจ้า ว่าได้ข้อคิดอะหยังกั๋นพ่อง ไปฟังเลยเนาะ เกิดจากเทพยดาฟ้าดินที่มาลิขิตให้ชีวิตเราต่างๆ เป็นอย่างนั้น มันก็เลยเกิดการบูชามาแต่สมัยก่อน ไปไหว้สถูป ไหว้เจดีย์ ไหว้อารามร้าง ไหว้ภูเขา ไหว้ต้นไม้ขึ้นมา ทีนี้ก็พอมันมีการไปไหว้ไปขอกั๋นขึ้นมาปุ๊บ ก็เริ่มมีพิธีการขึ้นมา ใช่ไหม มีพิธีการขึ้นมา ไอ้คนตี้ฮู้ก่อนก็เริ่มเป๋นคนจัดตั้งพิธีขึ้นมาละ อาจจะเป๋นผู้นำชุมชนก็ไป พวกพราหมณ์ตี้รุ่นแรกๆ เนี่ย จัดตั้งพิธีขึ้นมา ก็เลยช่วงหลังๆ มาผู้ที่อยู่ในศาสนาเนี่ยก็เลยได้รับผลประโยชน์ด้วย จากพิธี มันก็เลยสร้างขึ้นมา เป๋นตำราขึ้นมา เป๋นตำราขึ้นมา แต่ละศาสนา ละศาสนาของตัวเองขึ้นมา เนี่ย เจื้อว่าตี้ต้องไปบูชายัญนะ ต้องไปแก้นั่นแก้นี่ แก้นี่แก้นี่ ศาสนาของเฮาบ่ใจ้นะ ศาสนาพุทธบ่ใจ้ ศาสนาพุทธสอนว่าทุกคนมีชะตากรรมมาจากผลของการกระทำของตั๋วเฮาเองนะ แล้วก็มันก็เป๋นจะอั้นจริงๆ แล้วเฮาลองเยียะบ่ดีกับใผสักคนนะ เขาจะเยียะดีกับเฮาก่อ คนนั้นจะดีกับเฮาก่อ เอาง่ายๆ นี่ก่อ เฮาอยู่กับเขาแล้วเฮาลองบ่จริงใจ๋กับเขานะ ถ้าเขาจะจริงใจ๋กับเฮาก่อ เนี่ย กรรมเนี่ยมันเป๋นสิ่งตี้เฮาทำแล้วมันหื้อผล ในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้ามีพราหมณ์เนี่ย ไปอาบน้ำ อาบน้ำในแม่น้ำคงคา เอาว่าชำระบาป อาบน้ำล้างบาปกั๋น ลงไปซ่วยน้ำ พระพุทธเจ้าเดินมาหัน เอ้า พวกท่านทำอะไรกั๋น พุทธเจ้าถาม ทำอะไรกั๋นเนี่ย พุทธเจ้าก็ว่า มาล้างบาป ชำระกรรม ตี้หมู่ข้าพเจ้าได้ทำ กลัวผลของกรรมนั้นมันจะมา ต๋ามมาตัน มาเยียะหื้อหมู่ข้าพเจ้าเดือดร้อนในภายหลัง พุทธเจ้า เออ แล้วก็กรรมมันเยียะหื้อจะใด กรรมบ่ดี มันก็เยียะหื้อข้าพเจ้าเกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนในภายหลัง เอ้า พุทธเจ้าถามว่า แล้วท่านไปทุกข์ตี้ไหนเล่า ถ้าท่านไปทุกข์ ทุกข์ตี้ไหน การทำไม่ดีอะ ทำให้ท่านทุกข์ตี้ไหน แล้วก็ทุกข์ตี้ใจ๋พระเจ้าข้านะ มันก็ตอบ พระพุทธเจ้าก็ได้ที พุทธเจ้าก็เอาเลย เอ้า ทุกข์ตี้ใจ๋แล้วทำไมไปชำระตี้กาย เนี่ย ไปชำระตี้กายได้จะใด ไปล้างกายแล้วมันจะหมดกา ถ้าท่านล้างกายและล้างบาปได้ในแม่น้ำคงคา อันกุ้งหอยปูปลาในแม่น้ำคงคามันก็ ขึ้นสวรรค์จั๊นฟ้ากั๋นหมดกา ไม่เฮาจะสู้มันได้หยัง มันอยู่ในน้ำหั้นตลอดเนี่ย พุทธเจ้าถามนี่ เออ มันก็สะกึดใจ๋แต๊เลย เอาตี้อี้โน้น พระพุทธเจ้าก็เอาเลย ต๋อนนี้ได้ทีกั๋น นี่ ฟังนี่ ถ้าคุณทำบาปทำกรรมมาเนี่ย ถ้าคุณกลัวผลของกรรม คุณจะมา ต๋ามตันคุณเนี่ย คุณจะไปอาบน้ำแม่น้ำไหนก็จ้างในโลกเนี่ย บ่มีทางตี้จะสามารถชำระบาปกรรมตี้คุณทำได้เลย บ่มีทางตี้จะเปลี่ยนแป๋งอะหยังหื้อมันดีขึ้นได้เลย นอกเสียจากบุคคลคนนั้นจะน้อมเอาวิธีการทั้งสามอย่างนี้เข้ามาปฏิบัติในชีวิตเท่านั้น ก็คือ ทาน ศีล ภาวนา เพื่อที่จะพัฒนาจิตใจของตัวเอง ยกระดับของจิตใจตัวเอง สิ่งที่กระทำสามอย่างนี้เรียกว่าเป็นกรรมดีนะ เป็นกรรมดี พระพุทธองค์บอกเลยว่า กรรมจะต้องถูกแก้ไขด้วยกรรมเท่านั้นนะ กรรมเท่านั้น ไม่มีอะไรจะมาชำระกรรมที่เราทำได้เลย นอกจากการกระทำของเราเองที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีของชีวิตของเราเอง จากนั้นพราหมณ์ก็ได้พินิจพิจารณาแล้วก็เลิกบูชายัญกั๋น ก็ออกขอมาเป๋นสาวกของพระพุทธเจ้า นี่ ชำระกรรม แก้กรรม นะ หื้อเฮาเข้าใจ๋จะอี้ในพระพุทธศาสนานะ ไปแก้กรรม ไปไหว้บูชาราหู ไปอะหยังเนี่ย มันเยียะหื้อเฮาสบายใจ๋บ่ได้นะ เยียะหื้อเฮาสบายใจ๋บ่ได้ ราหูเฮาก็ฮู้อยู่ว่ามันเกิดมาจากนิทาน ใจ้ก่อ กบกิ๋นเดือนมันเกิดจากหยัง เฮาก็เข้าใจ๋อยู่ ใจ้ก่อ เกิดมาจาก เพราะฉะนั้น บางเรื่องบางอย่างเฮาต้องเข้าหื้อเถิงนะ หื้อเข้าหื้อเถิง อย่างศาสนาเฮาก็เหมือนกั๋นน่ะ มีตั้งแต่ศาสนพิธี ใช่ไหม ศาสนสถาน ศาสนบุคคล แต่ตี้สำคัญตี้สุดตี้เฮาจะต้องเข้าหื้อเถิงก็คือศาสนธรรม นะ ธรรมอันใดตี้พระพุทธเจ้าปรารถนาตี้จะหื้อเฮาได้เข้าเถิง เข้าอกเข้าใจ๋ เฮาต้องรีบ ต้องเร่ง ต้องหาวิธีตี้จะเข้าไปฮู้เรื่องราวเหล่านั้นหื้อได้นะ พิธีมันก็เป๋นแค่พิธีอะ แล้วก็ทำให้เป็นพิธีอะ ทำพอเป็นพิธี เป็นส่วนประกอบตี้จะดึงให้พวกเราเข้ามาเถิง แก่นกลางของมันนะ ดึงเข้ามาเถิงแก่นกลางของมัน เหมือนกับว่าพิธีงานศพตี้เขาจัดขึ้นมาในหมู่บ้านเฮาเนี่ย มันเป๋นกุศโลบาย กุศโลบาย กุศลแปลว่าฉลาดนะ อุบายแปลว่าหลอก หลอกให้เราฉลาด หลอกให้คนตี้ทำอะรู้อะไรบางอย่างตี้คน จัดขึ้นมาปรารถนาจะให้รู้นะ อย่างเช่น ก๋านมัดต๋าสังเนี่ยมันเปื้ออะไรใช่ไหม เปื้ออะไรเนี่ย เขามัดคอ เออ นี่ข้อแรกของห่วงบ้าน ห่วงลูก ห่วงเมียนะ ป้องตี้สองห่วงนี่ เงินในปากผีเนี่ย หื้อเฮาฮู้ว่าหยัง เอาไปได้ก่อ เห็นก่อ เอาไปบ่ได้ เฮาต้องหาความหมายมันเนี่ยจากพิธี เพราะว่าปราชญ์รุ่นเก่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อตี้จะหื้อเฮาเข้าไปฮู้เถิงแก่นแท้ของมัน งานศพแต่ก่อนบ่มีหยัง พระพุทธเจ้าแค่ขอ ขอเอาไว้บ่ได้ ขอศพเอาไว้บ่ได้ เอ้า ศพหมู่ญิงคนเนี้ยงาม งามตี้สุดในเมืองอะ เป๋นกั๋นญิงงามเมืองอะ มาใส่บาตรพระเนี่ย พระบ่กล้าเอาข้าวไปกิ๋นอะ งามอะ โอ้ เอาข้าวไว้ผ่อเนี่ย ไว้ชม บ่กล้ากิ๋นข้าว นี่ พอต๋ายขึ้นมา พระพุทธเจ้าไปขอเลยว่า ฟั่งไปเดี๋ยว ฟั่งเผาเดี๋ยว เดี๋ยวมะแลงเอาไว้หั้นก่อน เดี๋ยวเฮาจะปาพระไปพิจารณา เห็นความเป๋นจริง ไปวันแรกก็ปาพระไป เอ้า ผ่อนะ พิจารณา มันยังงามอยู่ ยังงามอยู่ ตกกะหว่างอยู่เนี่ย พระเจ้าก็เทศน์ไป ว่าไป เอาพอไป วันตี้สองไป เอาก็มีคนเริ่มมาฟังธรรมตวย พระพุทธเจ้ามาถวายทานหื้อพระสงฆ์ตวย พระสงฆ์ก็ได้พิจารณาตวย อนิจจา วต สังขารา น่ะ ตี้พระบังสุกุลศพมันน่ะ แต่มีดีแล้วนะ ศพก็คือหื้อเฮาพิจารณาหันความเป๋นจริงของความต๋ายนั่นละ นะ วันตี้สามมันก็เน่าลง เน่าลง เน่าลง ตี้เดียวก็ พอวันตี้เจ็ดก็พระตี้ไปก็ปากั๋นสำเร็จธรรมกั๋น คนก็ได้บุญตวย ได้ฟังตวย เนี่ย เขาเถิงเรียกว่าก๋านบำเพ็ญกุศล บำเพ็ญแปลว่าทำให้มันเกิดขึ้น กุศลแปลว่าบุญ แปลว่าความฉลาดนะ ความดี ความบ่ฮู้มันน้อยลงนั่นน่ะ เรียกบำเพ็ญกุศล เพราะฉะนั้นก๋านบำเพ็ญกุศลต้องให้เข้าใจ๋เถิงแก่นแท้ของมัน นะ ว่าเพื่ออะไร ใช่ไหม เอาข้าวไปยองบนหีบ เคาะหีบ เคาะ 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 เอากิ๋นข้าวเน่อ เออ ทับมาไว้อย่างเก่า มันไปบ่ได้ มันกิ๋นบ่ได้แล้ว มันก็เขาเข้าใจ๋ธรรมเน่อ เข้าใจ๋ทำความดีนะ มันต๋ายแล้วมันเอาหยังบ่ได้สักอย่างเน่อ ข้าวร้อยห่อพันห่อเอาไปได้ก่อ บ่ได้ ตี้เขาเยียะน่ะ แล้วพิธีก๋านตี้ปราชญ์เขานักขึ้นมาหื้อจ้วยกั๋น สามัคคีกั๋นตวย มันก็มีพิธีก๋านขึ้นมา โอ้ ผู้คนในหมู่บ้านสามัคคีกั๋นเนี่ย แต่มันบ่มีหยังหรอกนะ งานศพเขาเพียงแต่หื้อพิจารณาเถิงความบ่เที่ยงของสังขารนะ ของร่างก๋าย ของขันธ์ห้านี่ด้านนะ ก็ว่าสักวันนึ่งเฮาจะต้องเป๋นจะอี้ วันนี้คนต๋ายแสดงธรรมหื้อเฮาผ่อแล้ว เฮาก็ต้องพิจารณา พอพิจารณาเถิงความต๋ายของเฮา มรณานุสติ เยียะหื้อเฮาบ่ประมาทในก๋านตี้จะดำรงจีวิต เร่งสร้างคุณงามความดีหื้อตั๋วเอง บ่เมาไปม่วนไปเล่นเอาอย่างเดียว นี่เข้าใจ๋ตี้ เพราะฉะนั้นพิธีก็คือพิธีนะ ศาสนบุคคล แต่ส่วนประกอบทุกอย่างมันก็สำคัญหมดนะ มันก็เสมือนกับเปลือกตี้ห่อหุ้มผลไม้เอาไว้ ใช่ไหม ถ้าไม่มีเปลือกมันก็บ่มีในมันน่ะ บ่มีแก่น แต่เฮาก็ต้องพยายามเข้าใจ๋ เข้าให้เถิงศาสนธรรมนะ พยายามเข้าถึงศาสนธรรม มีกำกล่าวตี้ว่า คนโบราณกล่าวว่า อยากอยู่เย็นหื้ออาบน้ำวัง หิน อยากมีอยู่มีกิ๋นหื้อหมั่นก๊า อยากขึ้นสวรรค์จั้นฟ้าหื้อหมั่นฆ่าเจ้าเอาของนะ อยากอยู่เย็นก็คืออยากอยู่อย่างเป๋นสุข สงบร่มเย็นสุขสบาย หื้ออาบน้ำวังหินในตี้นี่หมายความว่าหื้อมีขันติและโสรัจจะ ขันติคือความอะไร ขันติบารมี ความอดทนนะ มีขันติคือความอดทน โสรัจจะก็คือความสงบเสงี่ยมในก๋านใจ๊จีวิต บ่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมนะ มีความสันโดษ สันโดษแปลว่า บ่ได้หมายความว่ามักน้อย ต้องมีน้อยอย่างเดียวนะ สันโดษบ่ใจ้ว่าต้องยากจ๋น ต้องอยู่คนเดียวอย่างนั้น บ่ใจ้ความหมายกำว่าสันโดษ คนรวยก็สันโดษได้ นะ คนมีเงินเป๋นร้อยล้านพันล้านก็สันโดษได้ สันโดษแปลว่า พอใจ๋ในสิ่งตี้เฮามี ดีใจ๋กับสิ่งตี้เฮาได้นะ พอใจ๋กับสิ่งตี้เฮามีอยู่ จะได้นักได้น้อยก็ปล่อยเป๋นเรื่องของมัน สันโดษเหมือนเฮาพอใจ๋ในหน้าตี้ก๋านงานของเฮาเนี่ย เฮาสันโดษละ เฮาสันโดษ เฮามีความสันโดษ เอาได้เต้าใดก็เยียะละ เฮาอยากได้เพิ่มเฮาก็ไปหา ของเฮาแหม เพิ่มของเฮาเองเนี่ย บ่ใจ้ว่าสันโดษต้องมีเต้าอี้ละ บ่อี้ละ พอใจ๋ เหมือนกับว่าคนไปหาป๋ามา เยียะจอมเบ็ดมาปุ๊บ ป๋าตั๋วใหญ่มันหลุดมือไป ตกลงน้ำไป ได้ป๋าตั๋วน้อยกลับมาบ้าน มานั่งกิ๋นป๋าตั๋วน้อย แต่ใจ๋ไปกึ๊ดอยู่ หาเสียดายป๋าตั๋วใหญ่ปู๊ติ๊กๆ มันจะมีความสุขก่อ บ่มีนะ บ่มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นสันโดษเนี่ยเป๋นยอดคุณธรรมเลยนะ ตี้นำหื้อเฮาประสบกับความสุขตี้เกิดขึ้นในปัจจุบัน ฉะนั้นโสรจะคือความสันโดษ ความพอใจ๋ และความสันโดษจะทำให้เราเกิดฉันทะนะ ฉันทะคือความพอใจ๋ในสิ่งตี้เฮาทำ เฮาทำงานนี่ เฮามีความสันโดษ เฮายินดีกับสิ่งตี้เฮาทำ อันนี้เฮาก็มีความชอบ แล้วก็ใจ๋มันบ่ไปกึ๊ดหาอย่างอื่น มันชอบสิ่งตี้เฮาทำ สิ่งตี้เฮาทำมันก็จะเกิดผลขึ้นมาดีขึ้น พอมีฉันทะแล้วก็จะมีวิริยะ เห็นไหม วิริยะก็จะเกิดเป๋นจิตตะ ก็คือความตั้งมั่น แล้วสุดท้ายก็จะเป๋นวิมังสา คือการพัฒนาขึ้นมา เห็นไหม การวิเคราะห์วิจัยพัฒนางานตี้เฮาทำขึ้น สี่อย่างนี้เรียกว่า อิทธิบาทสี่นะ อิทธิบาทสี่ เริ่มต้นมาจากความสันโดษ มีความพอใจ๋ในสิ่งตี้เฮาทำนะ สิ่งตี้เฮาทำ มีสติรู้ตัวอยู่กับสิ่งตี้เฮาทำ ทุกก๋านงานจะถือว่าเป๋นก๋านปฏิบัติธรรม ทุกก๋านงานจะเยียะเฮามีปัญญาขึ้นได้หมดเลย เวลาเฮาตั้งใจ๋จิตจดจ่อ จดจ่ออยู่เนี่ยนะ มืออาชีพไม่จำเป็นจะต้องรอทำในสิ่งตี้เฮารัก แต่มืออาชีพจริงๆ จะต้องสามารถรักในสิ่งตี้เฮาทำได้นะ ใช่ไหม ต้องชอบ ต้องรักในสิ่งตี้เฮาทำได้ ก็คือใส่ใจ๋ลงไป ทำอะไรก็ตาม ใส่ใจ๋ลงไป ตั้งใจ๋ มีสติ มีสัมปชัญญะ รู้ตัวอยู่กับสิ่งตี้เฮาทำ สิ่งตี้เฮาทำมันจะออกมาดี ออกมาดี ออกมาดี แล้วความสุขมันจะเกิดอยู่กับสิ่งตี้เฮาทำนั่นแหละ นะ ไม่ได้ไปรอให้อะไรมันต้องสำเร็จหรอกนะ ความสำเร็จอย่างตี้บอกไว้ ไม่ใช่รอให้ความสุข ไม่ใช่ว่ารอกองหาอย่างนั้นอย่างนี้หื้อแล้วเนี่ย สำเร็จบ่ใจ้ แต่ความสำเร็จคือก๋านตี้เฮาทำทุกอย่างได้อย่างมีความสุขนะ อันนี้อยากอยู่เย็นหื้ออาบน้ำวังหิน มีขันติ มีโสรจะ อยากมีอยู่มีกิ๋นหื้อหมั่นก๊า หมั่นก๊าในตี้นี่ก็คือถ้าจะเป๋นตางโลกก็ทำมาก๊าขาย เซาะว่าหากิ๋น เนี่ยก็อยากมีเงินมีทองก็ต้องไปหาก๊าหากกหากิ๋น แต่ถ้าในตางธรรมก็คือต้องหมั่นรักษาศีล ให้ทานนะ อันนี้เขาฮ้องว่าหมั่นก๊าในตางธรรมนะ ตังในตางโลกและตางธรรมก็ต้องหมั่นทำ แต่อยากมีเงินก็ หานะ ต้องหา ต้องกึ๊ด ต้องค้นเอานะ ถ้าอยากจะสบายในตางธรรมก็ต้องหมั่นฮักษาศีลหื้อตานนะ อยากขึ้นสวรรค์จั๊นฟ้า เข้าหาพระนิพพานก็หื้อหมั่นฆ่าเจ้าเอาของ ฆ่าเจ้าเอาของก็คือฆ่าอย่างตี้เฮาอยากฆ่ากั๋น ฆ่ากิเลส ตัณหา อุปาทานตี้อยู่ในใจ๋เฮานี่ ฆ่าเจ้าคือเอาของ ก็คือเอาของดีตี้อยู่ในใจ๋เฮานี่แหละ ความสุข ความสบาย ความสงบร่มเย็น วิธีก๋านก็คือก๋านเจริญสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ อันละเป๋นตางสายเอก ตางสายหลักนะ ตางสายตรงเลย สติปัฏฐานด้านน่ะนะ สติปัฏฐานตังสี่นี่แหละ ให้บริบูรณ์ ทำอะไรก็ให้รู้ตัวอยู่กับสิ่งตี้เฮาทำ สิ่งตี้เฮาทำไป อยู่ในฐานกาย ฐานเวทนา ฐานจิต ฐานธรรม เท่านี้แหละ เท่านี้ก็สมบูรณ์แล้วนะ สมบูรณ์แล้ว ก๋านทำบุญ ไม่ไปปรารถนาสิ่งใดตอบแทนนะ ก๋านทำบุญนะ ก๋านทำบุญหวังร่ำหวังรวย หวังถูกหวยรวยทรัพย์อะไรเนี่ย มันจะทำให้เฮา ห่างออกจากแก่นแท้ของบุญนะ มันจะทำให้เฮาห่างออกจากแก่นแท้ของบุญ ก๋านทำบุญ ต้องมีจิตเจตนาตี้หวังเพื่อตี้จะทำอะไร ละอะไร ให้ถูกต้อง ละกิเลสตัณหาอุปาทานนะ ละกิเลสตัณหาอุปาทาน เท่านั้นแล้วนะ ศาสนาเฮาสอนจะอั้น พอเฮาละกิเลสได้เมื่อใด ความสุขในใจ๋มันจะปรากฏขึ้นมาเองนะ บ่ว่าเฮาจะทำอะหยังอยู่ก็จ้าง ความสุข ความสบายมันจะได้สัมผัสขึ้นมาเองนะ พระพุทธเจ้าของเฮาปลูกต้นไม้คนละหนึ่งต้นก็คือต้นบุญ เฮามีเมล็ดพันธุ์คนละหนึ่งเมล็ดอยู่แล้วก็คือศรัทธานะ ศรัทธาเป๋นเมล็ดพันธุ์ตี้พร้อมตี้จะลงปลูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมีศรัทธาแล้วก็ต้องมีความเพียรนะ ความเพียรในก๋านตี้จะลงมือปฏิบัติต๋าม ปฏิบัติต๋ามพระพุทธเจ้าบอกเฮา เอ้า ปลูกเก๊าไม้เด้อ เอาหมั่นฮดน้ำนะ หื้อตานฮักษาศีล เอาหมั่นใส่ปุ๋ยนะ มีความเมตตากรุณาต่อกั๋นเน่อ บ่ดีไปว่าหื้อกั๋น บ่ดีไปซ้ำไปเติมกั๋น เวลาเฮาเกิดความวิบัติ เกิดความบ่ดีขึ้นมาเนี่ย บ่ดีไปว่าเร่งว่าหื้อคนนั้นผิด คนนี้บ่ดีเตี้ย หื้อดึงผ่อกั๋นหื้อก้ำก่อน นี่ก็ เออ มันนี่มันหยังมาเยียะจาอี้จาใด มันมีเหตุมีผลหยัง มันถึงมาเยียะจาอี้เนี่ย คือพยายามแบ่งใจ๋หื้อกั๋นและกั๋นนะ บ่ดีไปซ้ำไปเติมกั๋น เพราะว่าทุกดวงจิตตี้เกิดมาอยู่ในโลกเนี่ย บ่มีใผเลยตี้ปรารถนาตี้จะหื้อตั๋วเองได้พบความทุกข์ ทุกดวงจิตปรารถนาจะหื้อตั๋วเองได้พบความสุขตังนั้นนะ แต่ว่าขึ้นอยู่ตี้ว่าใผตี้จะไปปะวิธีก๋านแล้วก็ปฏิบัติวิธีก๋านนั้นได้ถูกได้ตรงก่อนเต้านั้นเองนะ หมั่นเจริญเมตต๋าหื้อกั๋น สวดมนต์ให้เป๋นนิตย์ เจริญสติปัฏฐานให้เป๋นกิจ อธิษฐานจิตให้เป๋นประจำ แผ่เมตต๋าและอโหสิกรรมบ่อยๆ เจริญเมตต๋ามุทิตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หื้อมันเกิดขึ้นบารมีตึง 10 ทัศ หมั่นทำไป เมตตากรุณา หมั่นพรวนดินก็คือหมั่นมีสติฮู้ตั๋วอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันนะอันน่ะ บ่เอาอดีตมาเก็บมาเป๋นเรื่อง หื้อจิตใจ๋เศร้าหมอง อะหยังมันผ่านไปแล้ว แล้วไป เก็บมาอย่างเดียวจากอดีตก็คือบทเรียน ปอ ถ้ามันก้าขายครั้งนี้เจ๊ง หื้อคิดหื้อได้ หื้อฮู้หื้อได้ว่า ครั้งเนี่ยมันเกิดจากอะหยัง ความผิดพลาดมันเกิดจากอะหยัง หื้อเอาแค่ความผิดพลาดนั้นมาปอ ไว้เป๋นบทเรียน แล้วก็เรื่องราวต่างๆ หื้อทิ้งไปหมดเลย อะหยังตี้เสียไป เสียแล้วเสียไป บ่ต้องเอามาคิดแหม เพราะมันบ่มีอะหยังตี้จะดีขึ้น เมื่อเฮาเก็บมันมาคิด ในอดีตไม่เอามาเป๋นเครื่องเศร้าหมองใจ๋ อนาคตยังมาไม่ถึง ไม่ต้องเอามาปรุงแต่งให้เป๋นเรื่องตี้หื้อจิตใจ๋เราฟุ้งซ่าน ตั้งเป้าหมายชีวิตของเราให้ชัดเจน อย่าลงมือทำอะไรด้วยความอยาก มีเป้าหมายแล้ว แต่ต๋อนทำเนี่ย บ่ดีทำไปอยากไป ทำไปอยากไปน่ะ มันจะเยียะหื้อเฮาบ่มีความสุข อยู่กับปัจจุบัน ทำหื้อถูกวิธี ถูกวิธี ถูกวิธีเต้าอั้นน่ะ อยากขี่รถไปเด่น แค่ตั้งพวงมาลัยหื้อถูกต้องว่าไปเด่นตางใดเต้าอั้นน่ะ แล้วก็ทำด้วยความเพียร ด้วยสติ ด้วยสัมปชัญญะ มีปัญหาก็แก้ปัญหาไปต๋ามนั้น บ่ใจ้ว่าปะปัญหาก็หงุดหงิดแหมละ ปะปัญหาก็หงุดหงิดแหมละ เพราะเฮาไปตั้งความอยาก เวลาเยียะอะหยังเนี่ย เฮาไปตั้งความอยาก ทำน้อยหวังมากเป๋นทุกข์นะ ถ้าทำมากหวังน้อยๆ นั่นแหละเป๋นหนตางแห่งความสุขนะ ความหวังนั้นมันเป๋นกับดักนะ กับดักชีวิตเลยแหละนะ เพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะ เป้าหมายจริงๆ กับความอยาก ในขณะตี้เราปฏิบัตินะ อย่าหื้อมันเกิดขึ้น เหมือนเรานั่งสมาธินี่แหละ นั่งก็จะเอาสมาธิอันน่ะ เป้าหมายนะ แต่ว่าต๋อนนั่งนี่หลวงพี่จะบอกว่าทิ้งนะ ทิ้งทุกอย่าง มุ่งมั่นแค่ทำเหตุให้ดี ใจ้ไหม ทำเหตุให้ดีก็คือดึงให้มาอยู่ลมหายใจ๋ ก๋านฝึกอย่างนี้แหละ บ่อยๆ เนี่ยแหละ จะทำให้เราปฏิบัติอย่างนี้ได้ จิตจะอยู่กับปัจจุบัน จะมีพละก๋ำลังในก๋านเข้มแข็งอย่างนี้ได้ แล้ว วันหนึ่งวันหนึ่ง ต้นบุญของเราจะค่อยๆ เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้เราปรากฏเห็น ผลบุญนี่มันเล่าหื้อกั๋นฟังไม่ได้ มันบอกบ่ได้ ก็เปรียบเทียบหื้อฟังบ่ได้ บ่ได้ เหมือนกับคนออกก๋ำลังก๋ายมา ร่างก๋ายแข็งแรงแล้ว ก้ามบึกเลย มาอู้หื้อเฮาฟังว่า เอ้ย ถ้าคุณออกก๋ำลังก๋ายแล้วนะ คุณจะพบกับความสดชื่น กิ๋นหยังก็ลำไปแหมหมดนะ มากิ๋นข้าวนึ่งบ่ดายก็ลำอยู่แล้ว แล้วเขาเล่าหื้อฟังอยู่ เขากิ๋นข้าวนึ่งบ่ดายเนี่ย โอ้ บ่ต้องจ้ำเจี๋ยจ้ำหยัง ยังลำอยู่แล้ว ยิ่งลำแต่ก็ฟังแล้วก็ฮู้แล้วมันมีความสุข เขาบอกต้องเยียะจะอี้ เยียะอี้ เยียะอี้ แล้วคนฟังก็เข้าใจ๋หมดอะ วิธีก๋าน แต่คนฟังสัมผัสกับความแข็งแรงนั้นได้ก่อ ความสดชื่นนั้นได้ก่อ ไม่ได้นะ สัมผัสไม่ได้ บุญก็เหมือนกั๋นแหละ เล่าหื้อฟังได้ เล่าหื้อฟังได้ บอกวิธีก๋านฟังได้ พระสงฆ์ก็ทำมาก่อนนะ มันจะสุขสบาย มันจะปล่อยวาง เบาสบายขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เฮาต้องปฏิบัติ เฮาต้องนำไปปฏิบัติอั้น แล้วผลของบุญมันจะก่อยๆ ออกมา พอเก๊ามันเริ่มใหญ่แล้ว มันก็จะก่อยออกทีละหน่วย มันบ่ออกเร็วนะ มันออกทีละหน่วย ทีละหน่วย ปี๋แรกก็ออกสามแก่น สี่แก่น ปี๋ตี้ 2 ก็มาละ เป๋นปุก เป๋นพวงละ เออ ออกมา ออกมา เฮาได้หันน่ะ หื้อหันผลมันแต่ละ ต๋ามความเหมาะสม ต๋ามบุพกรรม ต๋ามสิ่งตี้เฮาได้สั่งสม แต่ละคน แต่ละคน เพราะฉะนั้นผลของบุญเนี่ยมันจะสนับสนุนทุกอย่างเลย ในชีวิตเฮาน่ะ หื้อประสบผลสำเร็จ บ่ว่าจะเป๋นตางโลกหรือว่าตางธรรม บ่ว่าจะเป๋นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ มันไปตางเดียวกั๋นหมด ทางเดียวกั๋นหมดนะ ทางเดียวกั๋นหมด สุขสบาย แต่เป๋นมนุษย์ก่อน เถิงจะยกระดับจิตใจ๋ตัวเองขึ้นหื้อเป๋นจั้นเทวะได้ แล้วก็ยกระดับจิตใจ๋เข้ามรรคผลนิพพานได้ ก็คือไปตางเดียวกั๋นหมด คือมรรคมีองค์แปดนี่แหละ อ้าว ตุ๊ปี้ก็ฝากไว้ นะ ทุกวัน ทุกวันนี้ตุ๊ปี้ก็อธิษฐานจิตนี่แหละ หื้อหมู่เฮา ขอหื้อหมู่เฮาเอาไปปฏิบัติกำเต๊อะนะ เอาไปเยียะ เอาไปปฏิบัติเอานะ แล้วมันจะเกิดผลกับตั๋วเฮาเอง อ้าว สุดท้ายนี่นะ ก่อนตี้จะหลับต๋าภาวนากั๋น เป๋นใดพ่องเจ้า ข้อคิดดีๆ จากตุ๊ปี้ ได้ข้อคิดนำมาใจ๊ในชีวิตประจ๋ำวันเยอะแยะมากมายเลยนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม แล้วก็กดกระดิ่งหื้อเย้ยเต๊อะนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวเย้ยนำสาระดีๆ แล้วกำศัพท์เกี่ยวกับกำเมือง เอามาแนะนำแหมนะเจ้า ไปละเจ้า บ๊ายบาย